Histoire : La chair du poisson rend intelligent. Фахе тӀкъокобжа кӀагъын азахешинан амгъян гикекъан. Афотуны мгъеуф аходотун акӀенан, азан фачӀале шубале ходакъа. Айдахынги шубале псале ходан энукъа. Амгъян гикеран акӀенаги, ва фачӀ дыходакъейтӀы гъакӀагъафа: «Швылъа пса еда швфан, саба онангяфы пса швфани?» къан гъазгъакъа. «Пса уфыба учӀа еда шот, онагъафа шылъа пса еда шфын», къакъа. «Онаджеда сгъой тӀакӀу сту упсанкӀе», ынкъакъа. «АчӀагигъа, аусту», къан, гъашанкӀе тӀакӀу фанкъын ынтукъа. «Ина гъашва сангяфи?» дакъатӀын, «Затватва», къакъа. «АчӀагигъа», къан, затватва ынтукъа. Амгъягъа макянан, деги тӀакӀу дасетӀын, апса дгъантукъуйтӀын гъазгъакъа: «Сангяфын уходакъи ипса?» дакъатӀын, «Затватвон асходакъа», ынкъакъа. «Дакъа сгъо гъаша затватвон асаушакъа, айдах гъо хелаги чуа», дакъатӀын, «Убякъаш, гъаша доле кватын учӀа да еда шкъа, агъо уфкъетбе шинчӀын, оучӀотвкъа», ынкъакъа.